اے بابا بدھو شاہ ابدال ہوراں نی دربار ہے۔ اتھا نہ صرف ڈڈیال نی عوام اچھنی ہے، بلکہ میرپور سوں، چکسواری سوں، پلاک سوں وی عوام اچھنی ہے اس دربار پر سلام کرنے واسطے۔ انہاں نے چاہنے والے بہت ہی زیادہ ہے، اور نہ صرف ڈڈیال ہے، بلکہ ڈڈیال سوں باہر وی ہے۔ اے دربار سالوں سال پانیاں نے اندر اچھنی ہے، تے فیر وی اے دربار قائم و دائم ہے۔ تے ساڑا سفر دربار نی طرف جاری ہے۔ اس ویلے اساں بالکل دربار نے کول پہنچی آئے ہاں۔ شیخ عبدالقادر جیلانی، محبوب سبحانی، شہباز لامکانی، پیر سید عبدالقادر جیلانی سرکار دی گیارہویں شریف دا منایا جا رہیا۔ دعا سوں بعد فروٹ عوام کی تقسیم کیتا جائی رہیا ہے، اور سیب بھی آ گیا جی۔ تے اتھا پتہ لگا کہ کھانے والا بندوبست بھی آیا، اساں نی پلیٹ آئی گئی ہے۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، ساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت فیر حاضر ہاں جی، ایک نویں ویڈیو کنی تے۔ اس ویلے میں موجود ہاں جی منگلا ڈیم نے ایریا وچ۔ پچھلیاں دیہاڑیاں سوں کافی ویڈیو ساڑیاں تکیاں ہوسن منگلا ڈیم نیاں اور اتھا کنکاں نیاں۔ تاں منگلا ڈیم نا ایریا کنکاں سوں اس ویلے بالکل فری ہوئی چکیا ہے۔ اتھا ہن کنکاں آلے کوئی سین کونی ہے۔ کنک تے نی کٹائی آلموسٹ ہی مکی چکی ہے، گاہی بھی ہوئی گئی ہے۔ اتھا ساں اکیاں دکیاں پوہے نیاں ڈھیریاں نظر آئی رہیاں ہوسن، جنہاں کی لوگ بڑی تیزی نال بوریاں وچ بھری رہے اور انہاں کی لدی تے کھڑی رہے، اور نہ صرف ٹریکٹراں وچ کھڑی رہے، گڈیاں وچ کھڑی رہے، بلکہ موٹر سائیکلاں پر بھی کھڑی رہے۔ اے تاں پار بھی پاپے لگے، بوریاں چ پوہ بھری رہے تے اور گڈی وچ لدی رہے۔ تے اتھا لگیاں وا عوام نیاں دوڑاں، کیونکہ منگلا ڈیم نا پانی بڑی تیزی نال اپر چڑھی رہیا اور پوہے نیاں ڈھیریاں بالکل منگلا ڈیم نے پانیاں نے کول ہیاں۔ منگلا ڈیم نی صورتحال راتوں رات بدلی رہی ہے، دیہاڑی چھوتا ہور، راتی چھوتا ہور، سویلا مڑی تے چھوتا ہور صورتحال ہونی ہے، کیونکہ منگلا ڈیم بڑی سپیڈ نال اپر چڑھی رہیا ہے۔ کنکاں نے ویلا تساں اس نی صورتحال چیک کیتی سی، تے اس ویلا تے بالکل ڈیم اے نظر ہی کونی اچھنا سی، تے ہن ڈیم اے تک بالکل پجی آیا پلیر شریف نی ڈھیری کول۔ صرف دو تریاں باڑیاں نا فاصلہ باقی ہے، تے اس تو اگے بالکل منگلا ڈیم نا پانی ہے۔ منگلا ڈیم نے ایریا وچ باڑیاں بھی لین ہونیاں پیاں۔ یہ باڑیاں لین گئیاں کچھ، او پار پاپا لگے ٹریکٹراں نال باڑی لئی رہے۔ ظاہر ہے اس ویلے باڑیاں لیسن تے اگلی واری مڑی تے اس نے وچ کنک رڑسی ہے۔ تے منگلا ڈیم نے ایریے وچ اس ویلے چوں پاسے رونقاں ہی رونقاں لگیاں ہوئیاں۔ کچھ تاں کنکاں آلیاں پاپیاں نیاں رونقاں لگیاں، کچھ باڑیاں لینے آلیاں پاپیاں نیاں رونقاں لگیاں ہوئیاں، تے کچھ ہی جانوراں نیاں رونقاں لگیاں وا۔ ہر قسم نا جانور اتھے منگلا ڈیم چ آئی رہیا، چاہے او گائیاں ہیاں، چاہے منجھاں ہیاں، چاہے بھیڈاں ہیاں، چاہے بکریاں ہیاں، چاہے اونٹ ہے، چاہے گھوڑے، ہر قسم نا جانور اتھا آئی رہیا چرنے واسطے تے نہانے واسطے۔ جو جو منگلا ڈیم نا پانی اپر چڑھی رہیا تے اتھا عوام بھی آئی رہی ہے چل آؤٹ کرنے واسطے۔ او پار ساں کی عوام نظر آئی رہی ہوسی، اتھا عوام گئی ہے گھومنے پھرنے واسطے۔ تے منگلا ڈیم وچ جڑے تاریخی مقام ہے سن، او بھی ہن ڈوبنے پے۔ ہو پار ساں کی ہجیرا مندر، چومکھ مندر نظر آئی رہیا ہوسی، او بھی اس ویلے بالکل پانیاں نے اندر ہوئی چکے آ۔ تے باقی اس تو رالی سائیڈ پلیر شریف اور کلر وڑی مسجد اور تھنپال دربار، اے بھی اس ویلے بالکل پانیاں نے کول کال ہے۔ اے تک نیچا پانی آئی چکیا ہے اور تقریباً 10 تو 15 دیہاڑیاں وچ اے دربار اندر ہوسی ہے پانیاں نے۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے، اتھا اساں چیک کری رہے ہاں، کافی اتھا عوام آئی ہوئی ہے اس دربار پر سلام کرنے واسطے۔ اے ہن پتہ نہیں اتھا سلام کرنے واسطے آئے، دعا منگنے واسطے آئے، اس گلا تے کوئی پتہ۔ اے ہن ظاہر اساں اتھا جساں تے فیر اساں کی پتہ لگسی ہے۔ اے بابا بدھو شاہ ابدال ہوراں نی دربار ہے۔ اتھا نہ صرف ڈڈیال نی عوام اچھنی ہے، بلکہ میرپور سوں، چکسواری سوں، پلاک سوں وی عوام اچھنی ہے اس دربار پر سلام کرنے واسطے۔ انہاں نے چاہنے والے بہت ہی زیادہ ہے، اور نہ صرف ڈڈیال ہے، بلکہ ڈڈیال سوں باہر وی ہے۔ اے دربار سالوں سال پانیاں نے اندر اچھنی ہے، تے فیر وی اے دربار قائم و دائم ہے، اور اس طرح عرس وی ہونا ہے سالوں سال، 3 مہینے نی 31 تاریخ۔ دو سو ترے سال ہوئی گئے، 31 تاریخ دا عرس کونی ہوئی سکنا، کیونکہ ہن روزے آئی جانے۔ یا روزیاں سوں بعد یا روزیاں سوں پہلوں اس نی دعا ہونی ہے لازمی۔ ڈھیری سوں لہی تاں اساں نیچا آئے آں میداناں وچ، تاں میداناں وچ سبزہ صحیح پھٹیا ہویا، تاں جانور اتھا کری رہے انجوائے۔ منگلا ڈیم نے ایریا وچ کنکاں کپن ہونے سوں بعد اور منگلا ڈیم نا پانی چڑھنے سوں بعد اتھا لگی گیاں یا رونقاں۔ انہاں دیہاڑیاں وچ منگلا ڈیم نے ایریا وچ ہر قسم نا جانور آئی رہیا، جس طرح وچ گائیاں یا، گھوڑے، بھیڈاں یا، بکریاں یا، اور اس تو بعد منجھاں وی اتھا اچھی طرح انجوائے کری رہیاں۔ منگلا ڈیم نا پانی چڑھیا ہی منجھاں واسطے آ۔ تساں پتہ ہی ہے کہ منجھاں پانی کتنا زیادہ پسند کرنیاں آں۔ انہاں تاں بس پانی دئی رونا۔ اے 24 گھنٹے پانیاں وچ ہی بیٹھیاں رہسن۔ اے ہن پانیاں وچ نہائی تاں آئیاں ہیاں، اتھا ہن چرا کری رہیاں ہیاں۔ انہاں دیہاڑیاں وچ منگلا ڈیم نے ایریا وچ چارہ وافر مقدار وچ ہے۔ انہاں کی اپنے گھراں کولوں ہی چرا لبھی جاسی۔ ساں چیک کرو نا، آڑیاں بڑے پھری رہیاں ہیاں، چرا کری رہیاں ہیاں، اگے پچھا تکی وی نہیں آ رہیاں ہیاں۔ اتھے ہی کول انہاں کی نال پانی وی لبھی جانا ہے۔ اتھوں تھوڑا جہا اگے جاسن تاں پانی، پوری دیہاڑ پانی وچ بیٹھے رہو۔ سویلے نے ٹائم اور شامی نے ٹائم چرا کرو ہے، تاں دیہاڑی پوری پانیاں وچ بیٹھے رہو تاں اپنے آپ کی ٹھنڈیاں کرو ہے۔ منگلا ڈیم وچ اچھی نا تاں ہر قسم نا جانور انجوائے کری رہیا ہے۔ تاں گھوڑے پچھے کیاں رہن، اے وی اتھا ہن انجوائے کری رہے، گھاس کھائی رہے۔ اے ہن می تکی نا تاں نسی پے۔ اے تاں وی گھوڑے، او تاں پار وی گھوڑے۔ اتھا تاں میں گھوڑیاں نی پوری ٹیم آئی وی آ۔ کچھ گھوڑیاں سوئیاں وی آں، انہاں نے پٹھے وی نال ہی ہے انہاں نے۔ اے ہن اتھا چرا کری رہیا تے ہن آہستہ آہستہ اپنے گھراں نی طرف گامزن ہے۔ اے زیادہ پانیاں کول جیڑے جانے نا، او دیہاڑی نے ٹائم جانے۔ اس ویلے اے پانیاں سوں اپر چڑھنے تے چرا انجوائے کرنے۔ اتھا انہاں کی باٹھی وی باڑی لبھی آ، تے اتھا اے ہن چرا کھائی نا تے اپنا پیٹ بھری رہیاں۔ کیونکہ باڑیاں وچ جاسن تے اتھا تے منڈیاں ہیاں۔ جیڑیاں باڑیاں باٹھیاں ہیاں نا یا آڑیاں ہیاں نا، اتھا ہی چرا انہاں کی ملی سکنا، یا ڈیماں نے کول ہیاں، انہاں دیہاڑیاں اتھا پلونی شلونی نکلتی وی ہوسی ہے۔ انہاں دیہاڑیاں چ انہاں کی صرف ملی سکنا ہے گھاہ ہی، کھبل ہی ملی سکنا، جس کی اے کری سکنیاں انجوائے۔ انہاں نے ہن کول جاساں، اے ذرا نسی پیسن ہے۔ تے انہاں نے جلنے کول ٹرائی مارنے وچ کیا حرج ہے؟ دیسی گھوڑے، نسنا تاں انہاں کی نہیں چاہینا، پر فیر وی اے نسی رہے جی۔ ظاہر پتہ نہیں کدوں نے کھلے ہوئے ہوسن، انہاں اساں کی کول کتھوں اچھن دینا۔ اے پٹھاناں نے گھوڑے، انہاں نے کول صرف پٹھان ہی جائی سکنے۔ اساں کی اے کول کتھوں اچھن دینے۔ اے ڈفرنٹ کلر وچ گھوڑے، وائٹ تے سوہے وچ۔ رنگ انہاں نا سوہنا آ۔ اے وی اساں کی کول نہیں اچھن دینے۔ انہاں نے پٹھے ول تگڑے ہوئے وے۔ اے ایک ٹیم ہے، او ٹیم الگ ہے۔ انہاں وی اپنیاں الگ الگ ٹیماں بنائیاں وا۔ اے وی الگ الگ ہی چری تے الگ الگ ہی انجوائے کری رہے۔ ٹٹیری بولی رہی ہے، ٹٹی نی نی، ٹنٹی نی نی۔ پتہ لگنا اس وی کڑا انڈے دیتے۔ اے جڑے انڈے دینی نا، کڑا زمیناں بڑی دینی ہے۔ اے اساں کی بائی رہی ہے کہ نیچا وی نظر رکھے، کڑا ساڑے انڈے نہ پنی جائے۔ اساں بالکل نیچا تکی سنی تے جائی رہے ہاں۔ تہاڑے انڈیاں کی کچھ وی نہیں ہونا ہے۔ اتھے ہی ڈیم نے ایریے کی اساں کی کنڈیارا نظر آیا۔ پر کنڈیارے نے اوپر ساں اے پھل چیک کرو ہے۔ پھل تاں بہت ہی پیارا ہے، پر اس نے نال جڑے کنڈے آئے نا، او بہت ہی خطرناک ہے۔ اگر کسا بندے کی بیں چاہینا نا، او اساں کی ملی جاسی ہے۔ اے ساں چیک کرو ہے، اتھے پھل لگے، اس نے اندر بیں کافی زیادہ ہے۔ نکے نکے بیں ساں کی نظر آئی رہے ہوسن۔ اے ساں اپنے گھراں وچ لائی سکنے ہو سیفٹی نے طور پر، خوبصورتی نے طور پر نہیں، خوبصورتی تو چلو ہے ہی ہے، اے ہے کہ سیفٹی بھی بہت ہی زیادہ ہے۔ پہلوں اس طرح ڈوڈا بننا ہے، اس ڈوڈے چوں نکلنا ہے پھل، جب پھل کھلی رہنا تاں پھر ڈوڈا اس طرح ہو جانا، تاں اس نے اندر کافی زیادہ بیں ہونا ہے۔ نکا نکا بیں ہے، ماڑے ہالے 200، 300 دانا ہوسی ہے ایک ڈوڈے نے اندر۔ اے ساں اپنے گھراں وچ لاؤ ہے تے گھراں نی سیفٹی کرو ہے، کتا سوئی رکھنے نی ضرورت ہی کونی ہے۔ نہ اس نے کول بندہ جانا ہے تے نہ ہی کوئی جانور جانا ہے۔ دربار نی طرف ساڑا سفر جاری ہے۔ پتہ اتھا چلی رہیا کہ اتھا دعا آ۔ کیونکہ اگر عرس ہونا سی نا تاں او تاں بڑا ہویا۔ اے اتھا کسے دعا رکھی آ تاں اتھا او دعا منگی رہے۔ باڑیاں لینے نا سلسلہ بھی جاری آ۔ اے باڑی لین ہوئی آ، اج کل ہی لین ہوئی آ، پتہ چلنا ہے تازی تازی لیتی وی آ۔ اے ہن پتہ نہیں صبح نے ٹائم پاپا ہور آئی لئی گئے۔ تے ادھر نال چیک کرو تساں، اے باڑی آ اسا طرح پئی ہوئی آ۔ اتھا ساری جیڑی کٹائی ہوئی نا، او مشین نال ہوئی سی۔ اس ویلے اے باڑیاں لیسن آ تاں فیر اے اگلے سیزن وچ کنکاں واسطے باڑیاں تیار کری سکنے، کیونکہ ہن ڈیم چڑھی جاسی آ، فیر ظاہر آ باڑی لینے نا موقع نہیں ملن گیا۔ تے سارا سفر دربار نی طرف جاری آ۔ اس ویلے اساں بالکل دربار نے کول پہنچی آئے آں۔ دربار پر جھنڈیاں وی لہرائیاں گئیاں، ہر اک مینار پر۔ اور ہر اک کلر نا اتھا جھنڈا لایا گیا۔ ساوا، سوہا، پیلا، چٹا، ہر قسم نا جھنڈا لایا گیا۔ شاہ جی دمڑی والا، باغ علی دا خوش گل لالہ، دور کرے ڈر غفلت والا۔ میر انہاں دا میر محمد حضرت بالا، میر محمد سید علی امیر محمد راوڑ باہی، نام استاد کو کھڑے سیاہی، جس نو حکم سدا درگاہی۔ پیر استاد جی شہنشاہی، حیدر صفدر شیر الہی، اس دا نام جپے جزرائی، ظلم ونجے ظلمانی دا۔ جد کو جدی، ہم مقامی، لامک لامی، دمک دمی، حق جناں دے سرور امی، کیا سخن یگانی دا۔ دور پیا جو سدھے راہوں، یاد کرن جا دردوں آہوں، منصب حکم نو درگاہوں، مشکل دی آسانی دا۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ منگلا ڈیم نے ایریا وچ رونقاں لگیاں ہوئیاں۔ بھیڈاں آئی رہیاں چارہ کری تے اے سارے تکسو نا بالکل لین چ اچھنیاں آئیاں۔ ماشاءاللہ جی، بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی۔ شیخ عبدالقادر جیلانی، محبوب سبحانی، شہباز لامکانی، پیر سید عبدالقادر جیلانی سرکار دی گیارہویں شریف دا منایا جا رہیا، جڑا کہ اللہ پاک انہاں نو جنت الفردوس دے وچ اعلیٰ تو اعلیٰ مقام نصیب فرمان۔ بھائی معروف صاحب نے پروگرام شروع کیتا سی۔ جتنا چر پانی دربار شریف تے نہیں ہے، گیارہویں شریف دربار شریف ہوسی۔ جس وقت پانی دربار شریف تے آ گیا تے پھر ایہہ پروگرام انہاں دے گھر دے وچ ہوسی۔ اور انشاءاللہ انہاں دے بیٹے دووے اسے طریقے نال پچھے اس پروگرام نو نبھا رہے نے۔ اللہ پاک انہاں نو دن دگنی رات چگنی عطا فرماوے۔ آمین۔ اپنے والدین دے نقش قدم چلنے کی توفیق عطا فرماوے۔ آمین۔ جو کلام پاک پڑھی گئی، جو نذر و نیاز پیش کیتی ہے، حضور غوث پاک سرکار دا دن پاک جڑا منایا جا رہیا، اس کلام پاک دا ثواب، نذر و نیاز دا ثواب، حاضر چیزاں دا ثواب کہ اللہ پاک جی تہاڈی جناب پاک دی خدمت پیش کرنا، تہاڈی طرفوں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دی پاک بارگاہ، طفیل حضور علیہ الصلوۃ والسلام دے طفیل حضرت بابا آدم علیہ السلام، مائی حوا صاحبہ، پنج تن پاک، عشرہ مبشرین، چاردہ معصوم، 14 خانوادے، شہید کربلا، چھوٹے امام صاحبزادے، چواں اماماں صاحب مذہب دے عالی خدمت شریف دے وچ، رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم دے بیٹیاں بیٹے، حضور دا تمام خاندان، ازواج مطہرات، سیدنا صدیق اکبر دی جناب پاک، سید عمر فاروق دی جناب پاک، سیدنا عثمان غنی دی جناب پاک، حضرت مولا علی مشکل کشا حیدر کرار، مائی صاحبہ جنت خاتون، حضرت امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام دی جناب پاک، امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام دی جناب پاک، امام زین العابدین دی جناب پاک، 72 تن حضور دی معیت دے وچ شہید نو پیش کرنے، قبول تے منظور فرماؤ۔ آمین۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے والدین کریمین طیبین طاہرین، جنت البقیع، حضور دے صحابہ کرام، اولیاء عظام، گورنر مدینہ، حضور دے چاچا جی حضرت امیر حمزہ، میدانی شہید جنگ احد، جنگ بدر، جنگ خندق، جنگ تبوک، جنت المعلی پیش کرنے، قبول تے منظور فرماؤ۔ آمین۔ جناب حضور شیخ عبدالقادر جیلانی، محبوب سبحانی، شہباز لامکانی، پیر سید عبدالقادر جیلانی حضور دی پاک بارگاہ پیش کرنے، قبول تے منظور فرماؤ۔ آمین۔ حضور دے والدین کریمین پاک، اولاد پاک، 124000 پیغمبر، غوث، ولی، تبع تابعین، خواجہ اویس قرنی، حضرت بلال دی ذات پاک نو پیش کرنے، قبول تے منظور فرماؤ۔ آمین۔ دم میراں لال پاک بہاول شیر قلندر، شاہ محمد مقیم، سخی امیر بالا پیر، پیران حجرہ شریف نو پیش کرنے، قبول تے منظور فرماؤ۔ آمین۔ میرے اعلیٰ، میرے مرشد، میرے بادشاہ، میرے شیخ حضور پیرا شاہ غازی قلندر دی پاک بارگاہ پیش کرنے، قبول تے منظور فرماؤ۔ آمین۔ حضور دے والدین کریمین پاک، اولاد پاک، قبلہ خادم صاحب دی بارگاہ پیش کرنے، حضور دے والدین کریمین۔ آمین۔ حضور قبلہ حضرت میاں محمد بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ دی پاک بارگاہ پیش کرنے، حضور دے والدین کریمین، حضور دا تمام خاندان عالیہ پاک، سائیں مولا بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ، بادشاہ غازی قلندر دمڑی والی سرکار دی چار دیوالی اندرونی تے بیرونی دے اندر جتنے روح پیش کرنے، قبول تے منظور فرماؤ۔ آمین۔ سید باقر علی شاہ صاحب، ملک محمد صاحب، جی علی شاہ صاحب، پنجن شریف والی ذات پاک نو پیش کرنے، قبول تے منظور فرماؤ۔ آمین۔ حضور میاں حاجی بگا شیر سرکار دی بارگاہ پیش کرنے، حضور دے والدین کریمین پاک، اولاد پاک، حضور دے صاحبزادگان چومکھ دے اندر تشریف فرما، پیر صاحب، مائی گھر بانو دی ذات پاک نو پیش کرنے، قبول تے منظور فرماؤ۔ آمین۔ حضور قبلہ بابا بدوح صاحب، حضور دے والدین کریمین، حضور قبلہ سائیں غلام محمد صاحب، حضور دے والدین کریمین، دربار عالیہ پلیر شریف بابا فیض بخش، صاحبزادہ عبدالحکیم، صاحبزادہ صاحب، بری امام، شاہ چن چراغ، پیر امام نور شاہ صاحب، پیر مبارک علی شاہ صاحب دی ذات نو پیش کرنے، قبول تے منظور فرماؤ۔ آمین۔ سید علی اکبر شاہ صاحب، سید غلام غوث شاہ صاحب، والدہ محترم نو پیش کرنے، قبول تے منظور فرماؤ۔ آمین۔ باجی قاسم صاحب انہاں دے روح نو پیش کرنے قبول، انہاں جتنا خاندان اس دنیا تو جا چکے ہیں سب نو پیش کرنے، قبول تے منظور فرماؤ۔ آمین۔ سائیں قاضی سلطان، سائیں جبان والے انہاں دے روح نو پیش کرنے، قبول تے منظور فرماؤ۔ آمین۔ بھائی معروف، بھائی معبود دے روح نو پیش کرنے، بھائی معروف دے والدین، خاندان جتنا انہاں دا اس دنیا تو جا چکے سب نو پیش کرنے، قبول تے منظور فرماؤ۔ آمین۔ راجہ محمد زمان حویلی والے انہاں دے روح نو پیش کرنے، بھائی عبدالہادی دے روح نو پیش کرنے، قبول تے منظور فرماؤ۔ آمین۔ عزیز و اقربا اس محفل دے وچ جتنے آئے بیٹھے نے، انہاں دے جتنے بہناں بھائی خاندان اس دنیا تو جا چکے ہیں سب نو ہدیتاً تحفتاً پیش کرنے، قبول تے منظور فرماؤ۔ آمین۔ آدم علیہ السلام اج دم تک حالت ایمان دے وچ جتنی دنیا جا چکی سب نو پیش کرنے، قبول تے منظور فرماؤ۔ آمین۔ اس کلام پاک دا ثواب، نذر و نیاز دا ثواب، ختم پاک دا ثواب، خصوصاً خصوص جناب حضور شیخ عبدالقادر جیلانی، محبوب سبحانی، شہباز لامکانی، پیر سید عبدالقادر جیلانی حضور دی پاک بارگاہ دے وچ پیش کرنے، قبول تے منظور فرماؤ۔ آمین۔ حضور قبلہ صاحب دی حاضری خدمت اپنی پاک بارگاہ وچ قبول تے منظور فرماؤ۔ آمین۔ سب دے دینی مشکلات معاملات دے واسطے اللہ دے حضور دعا فرماؤ۔ آمین۔ سدا بہار دیئیں اس باغے کدے خزاں نہ آوے، ہوون فیض ہزاراں تائیں ہر بھکھا پھل کھاوے۔ بال چراغ عشق دا میرا روشن کر دے سینہ، دل دے دیوے دی روشنائی جاوے وچ زمیناں۔ امت اپنی وچ رلاوے پاک رسول فتح نو، حضرت مرشد دمڑی والے کرن قبول فتح نو۔ کر محتاج نہ غیر اپنے دا، تاں در رہواں سوالی، مرداں وچ رلاوے جیڑھی دی ہوئی ہمت عالی۔ تک روضہ محبوب تیرے دا جاوے جان سخالی، ہوئے نصیب نبی دا کلمہ موت شہادت والی۔ وقت نزع دا آخر میرا کلمے نال گزاریں، قبر عذابوں آپ بچاویں، آپ جواب سکھاویں۔ پاک محمد سرور سندی امت وچ رلاویں، محشر اندر پاک نبی دے جھنڈے ہیٹھ پجاویں، قادریاں دے دفتر اندر ساڈا نام لکھاویں۔ اللہ پاک سب دی حاضری اپنی پاک بارگاہ وچ قبول تے منظور فرماؤ۔ سب دے دینی مشکلات معاملات دے وچ آسانیاں، گھراں چ رحمتاں برکتاں عطا فرماؤ۔ اللہ پاک پیارے حبیب دا صدقہ ظالم دے ظلم تو بچاویں، اس ملک پاکستان نو اپنی حفظ و امان دے وچ رکھیں۔ اللہ پاک دن دگنی رات چگنی عطا فرمائیں، پیارے آقا دی سچی سچی محبت عطا فرمائیں۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک۔ السلام علیکم۔ السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ الحمدللہ جی، ٹھیک ٹھاک۔ کیا نام ہے ماڑے پاپے نا؟ ایاز۔ کیڑی جگہ سوں؟ اساں بن سائیں تو آئے۔ بن سائیں سوں۔ اج اساں اپر آئے ساں ڈھیری پر، پھرنے واسطے کہ منگلا ڈیم عوام کی دسی چھاں۔ اچھا، ماشاءاللہ۔ تے اتھا میں تکی ہے کافی زیادہ عوام آئی سی۔ جی۔ کوئی اتھا دعا سی؟ جی، جی، اج یارہویں سی۔ ہر مہینے ہونی ہے؟ ہر مہینے، 12 انشاءاللہ۔ 12؟ ہر چن نی 12۔ مینوں کہ ہن اساں اگلے مہینے چھی سکنے ہاں۔ اگلے مہینے 12 تاریخ اساں آئے چنا نی۔ پانی نہ ہویا تے، اگر جے پانی ہویا تے فیر گھر تے دیکھنا۔ فیر گھر۔ کس نے گھر اچھا ویسی ہے؟ بٹی معروف ہوراں نے۔ اے انہاں نے والد صاحب بٹی معروف۔ اچھا، کتنے عرصے سے تساں کری رہے ہو؟ اساں کی ہوئی گیا چار پانچ سال۔ چار پانچ سال ہوئی گئے۔ تو کس تساں کی خیال آیا؟ اے بس اساں اشارہ کہ ہاں اپنا ہے کہ اساں کرایا کرو، اساں ٹھیک ہے جساں کر سکے نہ کر سکے۔ تے نالے اساں نے بیٹھے نا، تے اساں فیر نہ مرے۔ کی کم کاج کیا کرنے ہو تساں؟ اساں نہیں نہ کم کرنے۔ اچھا، ٹھیک ہوئی گیا۔ اج اتھا ماشاءاللہ اساں چیک کیتا جی نا، دعا شعا بھی آئی ہے، ساجد نیازی صاحب بھی آئے سن۔ ماشاءاللہ۔ کوئی بندے اور بھی شامل ہے یا؟ اساں نے کوئی سنگی دوست ہے، بے تاشر۔ اے اساں اٹھ نو بندے آں۔ بن صحیح نہیں ہے؟ بن صحیح نہیں ہے سر؟ جی، سارے بن صحیح۔ ماشاءاللہ، اتھے اساں اج پہلی واری پتہ لگا، تے کوشش کریا کہ اس دعائی شامل اساں بھی ہووے۔ بالکل، بالکل، لازمی۔ لازمی انشاءاللہ۔ لازمی سمجھنا۔ تے ہن سنیہا پہنچیا، تاں کیاں کہ چندا نی دیہاڑے ایک دو پچھے، اگے پچھے ہوئی جانے۔ چنا نی 12، چنا نی 12 پکا جی۔ چندا نی 12 کون یاد رکھیا؟ اساں دوئے سابے نال چلنے آں۔ چنا نی 10 یاد ہونی ہے، چنا نی 12 انشاءاللہ۔ انشاءاللہ، کوشش کریا کہ اساں، مقابلہ ہی چھڑنا ہے۔ اج تو چلو اساں اتفاقاً ہی آئے ساں، چلو اسی دعائی شامل ہوئی گئے آں۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ دعا سوں بعد فروٹ عوام کی تقسیم کیتا جائی رہیا ہے۔ باری باری جیہڑی اتھا عوام آئی سی ہے اس دعا چ شامل ہونے واسطے۔ اور سیب بھی آ گیا جی اور کنو۔ ماشاءاللہ جی۔ دعا آلے چاول بھی آئے ہے۔ اوہ بھی ہن اگے دتے جائی رہے باری باری ساری عوام کی۔ باری باری چاول ساریاں کی تقسیم کیتے گئے۔ ڈیم وچ اساں آئے ساں، اتھا پتہ لگا اساں کی او اوپر چڑھائی اپروں کہ اتھا دعا آ۔ تے اتھا اساں آئے آں دعائی شامل ہونے واسطے، تے اتھا پتہ لگا کہ کھانے آلا بندوبست بھی آیا۔ عوام چاول شاول کھائی رہی ہے، اساں نی پلیٹ آئی گئی ہے۔ اتھا اساں دربار آئے ساں پلیر شریف۔ پتہ چلیا کہ ہر مہینے دعا ہونی ہے۔ اج ڈیٹ نوٹ کری گھدی ہے، تے نیکسٹ ٹائم اس ڈیٹا پر پہنچی چیک کرساں۔ خان صاحب، اج ساں نمبر مارو کنا ہے، ٹھیک ہے نا؟ نوٹ کری کنا، تے نیکسٹ ٹائم بھائی اڑیا کرے، کہ بندہ بھلی جانا نا۔